À tous, mesdames, messieurs, comme vous le constatez, c'est Mariam Touré, je suis à Conakry. Et ce matin, donc, j'ai décidé de venir dire bonjour à cette jeune fille ou jeune dame que nous avons tous vue sur les réseaux sociaux, qui a un problème mental. Voilà, j'ai été appelée par plusieurs personnes, pensant que si toutefois Mariam se présente à l'hôpital, Inch'Allah, on va essayer de l'assister ou bien on va pouvoir traiter la fille. Merci quand même de garder l'espoir auprès de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Ce n'est qu'une fierté pour nous. Néanmoins, j'ai pas tardé, hein. J'étais en mission sur Boké. J'ai décidé quand même de faire un tour, voir l'état de la femme, voir qu'est-ce qu'on peut apporter comme soutien auprès de nos partenaires de confiance. Alors, sans surprise, je retrouve un jeune. Il faut reconnaître que c'est un jeune que je félicite, même si je ne vous connaissais pas auparavant. Ouais, merci. Merci pour l'acte que vous avez posé. Ouais, merci aussi. Merci pour le courage. Je sais que vous avez des sœurs. Bien sûr. Vous avez une ambition devant, qu'Allah vous donne la chance de gagner ce que vous voulez dans la vie, Inch'Allah. Amin, amin, amin. D'accord ? Il y a pas de souci. C'est très important. Donc, amin. Jam. Jam tun. No hayi fii. Jam tun. Est-ce que vous pouvez revenir un peu, ko honno feƴƴiri, ko honno yiiruɗon mo? Ok. Au fait, Comment, on ko homɓe? Min, ko mi artiste yo. D'accord. Waɗa Wela. Ok. Voilà, aray jamaa on no anndi lan sous le nom de Waɗa Wela. Waɗa Wela, hein? Ah. Très bien. Donc, voilà. Maintenant, min hari lan artude, miɗo yawde ka amen ɗon, e takko 6 heures ni Dar Salam to. Oui. Mi ari, mi fotti e makko. E min fotti, tawi jiraaɓe kono salli goo ɗon. Min fotti tun wonni jonnin dolokke ma on. Mi inni mo fii hon mi jonnete dolokke an on. Walla wiide ara ko mo piiriduɗo e kele mun ni, ara ɓe raɗi mo, o dogi. Oui. A faami? Ɗum wonni dolokke ma on no laɓa. Mi inni mo an taw ko an on mo. Wonni kere a anditaa lan. A faami? Vas-y. Wonni kere a anditaa lan. Mi inni mo mi anditaali ma de. Wonni ko min Amina Diallo. Min Amina Diallo, voilà. Donc, wonni ko min Amina Diallo. Min Amina Diallo, min mi anndaa ma de. Wonni a anditaa lan, min ni Gimaale, min mi anndi, haray ko sottuɗo quoi. Min, ok, mi inni mo jooni habbo lan ɗo, mi yahana ma jooni ka suudu. Après mi yahani, mi ari, mi tawi o bougi ɗon. Mo yehi ka carrefour dow ɗon, tawi kadi mo dari ton, mais tawi yimɓe ɓen no ndaarde mo ɗon. Mi ari ɗon, mi jonni mo conci ɗin, o ɓorni. Après mi inni mo, e tawi mo, mi yii trace ɗi ka juuɗe makko, tawi mo piya. Mi lanndi ɗon, ɓe inni lan wo jemma on fof o pertirbu ɗon, o waalu pertirbugol. Yenna dampa baafe, si ɓe juulde subaka o jannga ko ɓe wonno ko janngude fof, tawi mo janngude ka o dari ɗon, mais en haute voix. Tawi no déranjude woɓɓe goo. Maintenant, il paraît que séance Hara mo janngude on? Alquran. Mo Donc, elle lit bien le Coran ? Ko woni jiro, mo waawi. Très bien. Tu vois ? Ouais. Mais bon, et par la suite, e ɓe inni lan non goɗɗo yaltuno jemma piyi mo. Min, ah, min normalement goɗɗo piyata feetuɗo, parce que mo ɗo anndi ko feetuɗo ni. Ouais. Tu vois? Maintenant, séance tan ko min yewta kon, ɓay min ko o wowli woo, a anndi feetuɗo naa yaa yeddu mo. Ko o wowli woo mi jaɓana mo. Mais si mi faala mo haalande goɗɗum, mi haalana mo. Après, nder ɗum, mi inni mo miɗo waawa ma tirde photo, o inni tiran, o ƴetti position. Min ni, je me suis dit de filmer maintenant. D'accord. Mi active tun caméra on, kanko tigi e nder haala kam, mo inna, "Ah, ka filmay woni min ni." Après non, min yewti ɗon, min échange seeɗa. Fuɗɗi haalde non innde bay makko nden, Alpha Saliou, o haali non innde nden, Aista, ɗin piiji. Mi lanndoro mo no innde makko, o woola, mais wonde hara mo faljude. D'accord. Maintenant, séance tan, maintenant, ɓay mi gayni, je me suis dit quoi, yo mi yaw mi juuloya, hari mi juulaali. Yehi mi dogi, mi juuloyi, mi arti. Mais ɓay mi change dolokke mum ɓorno, o anndita Alla. Mi ari, min dari ɗon kadi seeɗa. Woni seeɗa tawi on saa'i lan essayde non ɓay woɓɓe goo fuɗɗike lan noddude. Mi partage vidéo on. Woɓɓe goo fuɗɗike, "Ah, lan anndi mo ni, ni", wo goɗɗo goo noddi lan wonno ka village on ni, "Ah, lan anndi ay miñan makko, miñan makko no ton." Min mo, ok, min Ɗum ko adda oɗo? Numéro makko, ha o tawi ko oɗo. D'accord, ɗay jam? Bien. E na oɗo kadi ɓay mi noddi mo, en ce temps o ƴettaali, parce que hari appel ji ɗin no ɗuuɗi. Yimɓe ɓen no noddude mo. E o ƴettaali. Maintenant, junku mi arti, min darude ɗon haa e 12 heures ni. Min yewtude, après o inni ko mi soodan mo ko ñaama, mi sonni mo, ɗum fof min jalde. Fii yo mi retino mo min kadi. Après, par la suite, o inni lan, "Ah, min goy mi yehi." Mi miiji si mi retini mo, ko ɗum annoto. Ouais. Min ni jooni mi alaa mo retinde. Ɓay ñande peut-être mi faalaa mo yittude wo, il suffit juste kadi yo mi waɗu vidéo ko. Ouais. Tu vois, après min ni, ok. Mo ɗum anni, mais même ka vidéo ɗon, je lance un appel, miɗo innude, ah, miɗo faala yon hendinanan o vidéo, wano Jam Mariam Touré o wonɗo wallitaade yimɓe ɓe. C'est pas grave. Donc, ça va ainsi de suite. Maintenant, et le lendemain aussi, ɓay mi yewtidi e ɓee ɗoo seeɗa, mais mi tawi solution alaa. Ɓay ɓe fuɗɗike lan expliquande miñan maɓɓe kadi to so kon, on non kadi sella. A faami? Maintenant, jaaja makko oya on non no Gabon. O ɗo, kanko tun woni ɗo. On kanko woni dankaade o. Bien, mesdames, messieurs, pour raccourcir les choses, je pense que, il faut reconnaître que ɓe waɗi, a waɗi beru ko waawɗaa ko. Ko miñiraaɓe ma waɗanɗa, ko Allah yoɓata ma. Menen men alaa njoddi ma. D'accord? En fof ɓen en anndaa oɗo. Fait min ko jooni mi hiyo jooɗo, parce que hier no mi hiiri non. Fait, appel ji ma ɗin, appel ji makko ɗin. Plusieurs personnes m'ont appelé. Min kadi halan occupé moƴƴa. 23 heures mi faalno arde. Mais Conakry, c'est pas prudent. Donc, j'ai pas pu risquer. Min jooni le matin, je veux faire un crochet, voir qu'est-ce qu'il y a lieu de faire. Donc, c'est très simple. En fait, ko waɗɗa ko hanki, tu as fait beaucoup. Tu t'es déplacé. En fait, tu as abandonné tout ce qu'il fallait. On ari, on dogi, on addi mo dans une clinique. Ɗum kadi men ɓe maîtrisé mo. Yo men ɗaɓɓiti mo Bellevue. Bien. Parce que mi lansi vidéo, goɗɗo noddi lan inni ah, mi yi'i mo Bellevue. Ay mi lansuno vidéo bimbi. D'accord. Min an ka so yi'i mo, min prévenir lan. Goɗɗo noddi lan, ah, mi yi'i mo Bellevue. Ko ɗum woni lan haɗude ɗanagol quoi. D'accord. Parce que yimɓe ɓen nodday lan. Ko Allah yoɓata ma. Donc après mi yahani mo, min ngaddi mo non ɗo. Ka clinique. Min ngaddi mo ka clinique. D'accord. Hanki kadi wanno vidéo fii mo. Mi haray famille on, min mi yaali fayda goto. Non, non, oh, de ce côté, on va pas blesser quelqu'un, mais néanmoins, c'est Allah qui va payer les gens. Ça va, ɗe jam? Ko nene goto ma? Très bien. Qu'on nous retrouve dans cette situation. Bon, fayda ɗo ko ñin tun hari avant naani ngo wayruno. Ouais. Hari mo jombano o seeɗa. Mo mari ɓiɓɓe ngelo? Mo mari ɓiɓɓe ɗiɗo. Oya on ko foyer o heɓi mo. D'accord. Oya on donc naani hawrodiri tawi o alaa fayda famille on, hari o alaa famodirgol e famille on. Après, mi woni ɗon haa ɓay neene e baaba an feƴƴini, toujours ko Buranta o wonnoo dankagol men. Haroy ɗon non haa biro an yehi Timbo. Parce que ko ton fayda ɗum ɗo mi waawata wi'ugol hannde kadi ɗum ɗo heɓi men fof. Parce que biro an kadi ko heɓuno nawnaare ton, ko ɗum ɗo woni sabu maɓɓe problème de cancer. Haroy ɗo haa oo ɗo kadi fuɗɗi waɗde bêtise ji fow ɗum anno haa menen fof taw men inni ɓay jooni o alaa jaɓude faamodireede, men terto mo, men ndaara si o sanjay. Mais jaa tawi ko feetere nde woni ardirgol nin seeɗa seeɗa, haa kadi tawi halda fottaayi o iwi ko galle ton. Ɓay woni non o iwi ko galle ton, haa no o retrouvori nin o feeti wattinde ɓen nodday men ɗum anno, mais min ni min. Onon hombo e hombo haldi fi'ude galle? No kaawuraaɓe an ɓe famille on, ɓen ɓe ɓiɓe o naatitataa ton. Ɓay woni tanti an eggi yehi non on say Timbo ɗo. Ɓay woni ɓe yehi Timbo, on say non o iwi ton, o watti non jindirgol nin hannde kadi jooni. Haa no woniri non mi yii ko Facebook, o ɗo noddi lan inni yo men geru men récupéra mo, mais min ni jooni mo mi noddi wo wi'a alaa ɗum annagol. Mo mi noddi wo wi'a alaa ɗum annagol. Tawi kadi yimɓe ɓe no noddude lan min ni ɗo jooni fof min mo mi daro ɓay ko men nene gooto. Min, min mi darii fii mum, oo ɗoo wallitii lan, e no moodi a woni lan wallirgol ni. Jooni non, min noddii ɗoo kadi, mo min noddi woo, min wi'ino naɓirde mo ton, ɓen na o, o yaarataako ma. Gooto alaa noddugol, alaa tefude. Ani la miñirawo ma kono nawni. On ɗon kadi ko juuɗe an woni. On ɗon ko min kadi woni mo finansude. On ɗon nin no juuɗe an. Jooni ɗoo kadi aray, oo ɗoo kadi ko e konti an woni. Jooni non, ko no traitement makko on fewnori? Traitement makko on, min addii mo hanki, ɓe inni yo min yoɓu nuit gooto on 300 000. Donc, min yoɓii ɗum ɗon. Pour le moment, meɗen ɗoo. Fus taw, min trouvaali solution, min heɓaali ballo ko sinaa no min noddiri on ni, min inni yo on wallitu min. Alors, vous savez, j'aime voir des gens qui aiment assister les gens. Quand je vois une sœur qui se donne au fond, papa est décédé, maman est décédée. Parce que moi, je sais combien de fois j'aime mes frères et sœurs. Je connais combien de fois j'aime ma famille. Je connais combien de fois j'accorde de l'importance à ma sœur. Parce que si moi, j'apprends que ma sœur est malade, c'est comme si moi, je suis foutue, au fait. Parce que moi, je sais que mes parents sont partis très loin de moi. Donc, si hier, ta sœur là, ko woni fii makko, hannde on se retrouve, nous sommes devenus une famille. J'ai compris hier la douleur lorsque tu m'as appelé. Ça m'a tellement touchée. J'ai même voulu sortir la nuit. C'est parce qu'ils m'ont interdit de sortir. Sinon, j'allais sortir la nuit. On va pas rester à pleurer, nous tous, mais comprenez que elle souffre énormément. Naa neene, naa baaba. Famille on kadi en nii ji'o on naatataa ka maɓɓe. Oui, on naatataa. C'est pas grave. Oɗo so Allah ndikkinay mo. Oɗo sagata ko goɗɗo mo hiruɗen ni, tambi neene goto men on, en fof ko neene goto men, ko jine yen jo. On ne sait pas qu'est-ce qui va arriver à quelqu'un d'autre. Je me mets à la place de celle-là. Et si c'était ma sœur Ragui qui était comme ça? Et si c'était la sœur d'une autre personne? On peut se donner les mains pour traiter cette fille. Bien sûr. Chacun peut donner quelque chose. Bien sûr. Une seule personne peut donner un montant de 10 millions, 20 millions. Mariam, envoie celle-là à la psychiatrie et on va traiter la fille. Au nom de... Même hier, c'est ce que j'ai dit. Merci pour tout ce que tu as fait. Qu'Allah te récompense. Amin, amin. Yo Allah yoɓu e ɓiɓɓe ma ɓen, sa ala ɓeyngu, yo Allah hokkore ɓeyngu mo Allah waɗi barke mum. Allahumma amin. Et quant à toi, chérie, reste tranquille. Moi, je dois continuer pour une autre mission. Mais vu que le professeur qui est dans cette clinique n'est pas présent, ma sœur Ragi va rester avec vous. Elle va attendre l'arrivée du professeur. Ok. Elle va faire un entretien avec le professeur. Si toutefois c'est possible qu'on fasse son traitement dans la clinique, et puis on va faire appel à nos partenaires pour que les partenaires puissent nous aider pour son traitement. Ouais. L'essentiel qu'elle obtient, qu'elle retrouve sa santé, je pense que c'est ce qui est primordial. Voilà. D'accord, moi, chérie ? C'est tout ce que je souhaite. Tout ira bien, hein ? Tout ce que je souhaite. Tout ira bien. Ne pleure pas, tu n'es pas seule. Même si je ne suis pas sur place, tu as mon numéro. Et d'ailleurs, maintenant, ta sœur, elle est au compte de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Ouais, c'est ça. Soit on la traite dans cette clinique, ou bien on la transfère à la psychiatrie de Donka. Ouais. D'accord ? Vraiment, merci beaucoup. Ne pleure pas, s'il te plaît, chérie. Merci vraiment. C'est vraiment gentil. Merci. Allez. Ça fait plaisir. Nani, ne pleure pas, s'il te plaît. D'accord ? Tu n'es plus seule. Nous sommes ensemble. Donc, Ragi reste avec vous. Elle attend l'arrivée du professeur. Juste après l'entretien, elle va me faire un feedback. Il n'y a pas de souci. On va voir qu'est-ce qu'il y a lieu de faire. Il n'y a pas de souci. S'il s'agit de la laisser dans cette clinique pour son traitement, d'accord. Et s'il s'agit aussi de la transférer, de toute façon, on va informer à nos partenaires. Il n'y a pas de souci. Mesdames, Messieurs, pour l'instant, dites merci à ce jeune. Qu'Allah lui donne la santé, la paix du cœur, une bonne épouse, des très beaux enfants. Amin, amin. Et quant à celle-là, an kadi on laacci de moodi ma. Avoir un mari qui t'accompagne dans la douleur, lorsque tu as de la peine, c'est de la bénédiction, chérie. Yo Allah yaafo mawɓe men ɓen, yaafo meɗen. Et merci pour l'amour que tu as pour ta sœur. D'accord ? Et quant à moi, Mariam, déjà, vous savez combien de fois je sais même pas comment vous le dire. Moi aussi, je sais que j'aime tout le monde, mais j'aime aussi mes frères et sœurs. Donc, quand je vois une sœur qui pleure pour sa sœur, je me retrouve en face de ma famille, en quelque sorte. D'accord ? Donc, pour l'instant, mesdames, messieurs, on ne peut pas vous donner une version qui est claire concernant la santé de la sœur. Mais néanmoins, restons à l'écoute. Ragi est là, sur place. Elle va attendre l'arrivée du professeur. Et juste après, elle va nous faire un retour. Mais pour l'instant, je vous invite de visionner la vidéo, de liker la vidéo. Et je vous prie humblement de nous aider pour le traitement de cette sœur. En tout cas, elle nous appartient dorénavant. Prenez bien soin de vous. Et quant à la famille, musidɓe, mi toroto, mi jeeja on, ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo tun, au fait. Ono waawno wonde hara ko lanɗo ni, ono waawno wonde hara ko ndikkuɗo. Alla aduna kadi anndantaako. Nawnuɗo no ndikka, au fait, ndikkuɗo kadi no nawna. Donc, haa jooni huunde laawaaki, yiltitee e hoore ko woni ɗon kon. O soñji on ko goonga, kono ko nawna nde waɗi ɗum ɗon arte e hoore muɗum, tampito ɗon pay koy koy. Yo Alla ɓurɗum moƴƴingol piiji ɗi. En tout cas, mi weltike, nani. C'est vraiment gentil, frère. Qu'Allah te récompense. Merci. En fait, c'était mon seul souhait. D'accord. Très bien. Donc, tu peux rester tranquille. Il y a pas de souci. Tu peux maintenant continuer tes activités. Il y a pas de souci. Et quant à nous, on va se rajouter sur elle. Il y a pas de souci. On va demander de l'aide à nos partenaires, si on nous assiste, et puis on va continuer son traitement. Il y a pas de souci. Merci pour tout. Nani, tu vas laisser ton numéro à Ragi, elle va garder, et puis on reste en contact. Il y a pas de souci. C'est vraiment gentil. Il y a pas de souci. Allez, merci beaucoup, nan. Merci vraiment. Yo Alla yoɓe, nan. Amin, amin. Faites pareil comme lui, hein. Si vous retrouvez quelqu'un qui est dans le besoin, n'hésitez pas d'abandonner tout ce que vous faites. Apportez un soutien, ça y va dans l'intérêt de tout le monde. En tout cas, bravo, hein. Merci, c'est vraiment gentil. Allez, sista, demain, je te laisse. Tu es avec ma sœur ici. Bon courage. Ne pleure plus, hein. Et prends courage. Prends bien soin de ton mari. Et mi ñaama kadi nawɗo, yo Alla on kadi hayfinira mo cellal. A yaal timbotoɗe famille ɓiɓɓe men fof ko feetuɓe kamɓe kadi. Piiji ɗin ko dokkal Alla. Toroɗen Alla, yo Alla ɓeydan en cellal e duuɓi, nani. D'accord ? Bon courage. Merci. Allez, mes amours, je vous laisse. Prenez bien soin de vous. Bonjour.